Siapa, Kak? Ini burungnya pintar banget. Nama siapa tuh? Nyanyi dong. Dia gigi ka seng ini? Iya, dia gigi. Jadi kalau orang ada kita, mari, kakak turun. Ini burungnya pintar banget. Nama siapa ya? Kakak, bilang kakak. Nama siapa? Kenalan dong. Dia ada lirik, dia ada lihat orang, dia ada. Dia pung gaya lihat tuh lucu lai. Dia ada malirik, ini siapa? Nama siapa? Menyanyi dong. Ih. Menyanyi dong, dia ada lirik, dia ini. Oh, kayak gitu. Nama siapa? Kakak nama siapa? Kakak, kakak bilang, dia ada perhatikan. Dia bilang, "Ini di mana ini?" Kakak bicara dus. Oh, begitu, ya? Dia ada perhatikan, dia ada perhatikan apa ini? Banyak-banyak. Kakak, kakak. Coba cari dia nyanyi. Betul. Eh? Ih. Kakak, kakak nanti dia sendiri yang bicara deh, kalau dia sendiri, akang dia bilang sendiri, begitu dia bicara. Kakak. Dewasa sekali. Kakak mati. Sini, ini burungnya pintar banget, guys. Aduh. Ini Ibu Usi video dia di situ. Kakak, mari. Kakak. Nama sapa? Bilang. Ah, kakak. Oh, nama Kakak? Dia punya nama Kakak, guys. Kakak su makan? Kakak su makan? Makan nasi. Kakak su makan? Dia suka baiko. Kakak su makan ka belum? Nah, dia ada lihat. Iya, dia jinak. Iya. Kakak pi mana? Kakak ronda? Kakak. Ini burung apa? Kakatua. Oh, burung kakatua. Ah, katong kasi nama dia Kaka. Pantasan. Dia pung nama Kaka. Kaka sudah tua, pantasan giginya hitam semua. Dia gitu, awas dia gitu, Usi. Oh, dia marah, dia marah. Dia marah, dia marah. Dia mau nyanyi. Burung kakatua, gigi tinggal dua, mulut sudah hitam. Dia sudah jalan tinggi. Dia begitu itu. Dia marah. Dia gitu katong kaki. Burung kakatua su mulai nakal. Dia su mulai nakal, lihat orang e, guys. Ini dia nih, guys. Ini dia, guys, burung kakatua. Oke. Kakak mau pulang? Naik. Kaka mau pulang?